It embraces a celebration from north to south, and with all our soul, we sing this with joy and being togetherness, being together through this festival. This song goes, what a wonderful and blessed land of Tangkhul Nagas in particular and Nagas in general. Ukhrul lokong lotsasa. Now what a blessed land, a majestic land where we stand. What a beautiful place, a majestic Ukhrul town is a blessed land. This will be followed by a farewell song with gratitude of being in such a wonderful place like Ukhrul and being with all the Naga brethren here at this auspicious occasion of the Lui-Ngai-Ni 2026. That was such a vibrant and spectacular performance from Yimkhiung Tribal Council. Thank you for sharing your culture with us.